Rey Rey, atan i telefon-hu, gaige guini mågi. Estague'. Kao un hasso håfa bidå-ta på'go na diha? Håfa fine'nana ta cho'gue på'go na diha? Manhånao hit. Manhånao hit para i bangko. Pues annai manmunhåyan hit gi bangko, malak månu? Manhånao hit para i GPO yan hugåndo. Håyi ga'chong-mu humugåndo? I neni siha. Hunggan, yan i che'lu-mu, no? Hunggan. Håyi na'ån-ña i che'lu-mu? Si Gigi yan si Apåcha i neni. Oh, pues annai manmunhåyan hit manhugåndo, håfa bidå-ta? Mañocho. Oh, un hungok i band, no? I taotao siha ni mangakånta? Hunggan. Hunggan. Ya håfa na kånta ma kakånta? Pues annai manmunhåyan hit, malak månu hit? Manhånao hit. Manhånao hit. Para månu? I tenda. I tenda. Håfa i na'an i tenda ni ta hanågue? American? American Grocery. Hunggan, American Grocery. So håfa ta fåhan giya American Grocery? Chåda'. Chåda', yan håfa otro? Yan cookie mix. Cookie mix, håfa otro? Nisisita na'a'gang hao. Cookie mix. Yan håfa i otro fuera di cookie mix? Chåda' lokkue'. Hunggan, esta ilek-mu chåda', håfa i otro? Ayu i ta gigimen, håfa ayu? Leche. Leche, yan håfa i otro na gimen ta fåhan gui'? Ayu i gof maolek para i salut-mu? Hå... Hånom. Hånom, hunggan. Para i take'-mu. Oh, para i take'-mu. Håfa kumekeilek-mu para i take'-mu? Sa' yanggen un gimen hånom, sa' ti u ma yanggen take'-mu. Oh, ti u mahetok, no? Hunggan. Oh, hu komprende på'go. Ya håfa i otro ta fåhan? Kao un hasso? Håfa ayu i ta usa para ta fa'gåsi i magagu-ta? Håfa ma ågang enao? Habon. Habon. Mama'gåsi, no? Hunggan. Pues annai manmunhåyan hit, malak månu hit? Manhånao hit. Manhånao hit para månu? Kao un hasso? I gima', hunggan. Ya annai måtto hit para i gima', håfa bidå-ta? Ta na'tunok. Ta na'tunok i trastes, pues. Na'la'a'gang hao. Ma na'... Ta na'... Ta na'huyong i trastes, pues. Ta fa'tinas cookie. Oh, ta fa'tinas i cookies, no? Ya kao un chagi i cookies? Hunggan. Ya kao ya-mu i cookies? Hunggan. Hunggan. Håfa i sabot-ña? Kao un hasso? Kao chukulåti. Hunggan, chukulåti, ya kao... Yan peanut butter. Oh, ya kao mala'et pat mames? Mames. Mames, oh. Ya... Sa' yanggen ma'aksom, påkpaki, yanggen mames, sa' na check-in ai mo. Oh. Ya kao mahetok i cookies ni ta fa'tinas? Åhe'. Åhe', pues håfa? Yanggen ti mahetok, pues... mañaña'. Mañaña', yan ta fa'tinas, pues hu pacha, pues sinengge. Sa' håfa, annai ta laknos ginen i hotno, gof håfa? Gof maipe. Ayu na ni ti debi na para un pacha yanggen gof maipe, hunggan? Sa' debi para un... Atan i camera, baby. Sa' debi para un atan. Sa' debi para un pacha. Na, maopao na ya, no? Ai, håfa napkin gi fino' CHamoru? Ha? Håfa napkin gi fino' CHamoru? Oh, saosao. Sångan. Hasso håfa para un sångan. Yanggen un laknos yan i saosao, debi para un usa saosao, kosaki siña un pacha. Oh, kosaki ti un sinengge, hunggan? Hunggan. Maolek. Sa' un biåhi annai neni si Nona, ha na'puti siha komu si Håfa ha usa si Sinkemes para u na'puti si Nåna? Iron. I prensa. Hunggan, i prensa. Yan kao kumåti hao, Nåna? Hunggan, kumåti yu', lao ti hu gof hasso sa' neni ha' yu'. Oh. Si malago', sa' ti ha tungo' si kumes håfa para u cho'gue? Oh. Enao na ha na'puti hao? Hunggan, ti ha hasngon, aksidente ha'. Oh. Kao ha sångan aksidente gi fino' CHamoru? Hunggan, ilek-ña dispensa yu'. Pues, kao un tungo' amånu na manggaige hit? Hunggan, ta famåhan ice cream. Para ta famåhan. Para ta famåhan ice cream. Ai, håfa malago'-ña si Tåta para sena? Kåddo. Kåddo. Pues manggaige guini Winchell's para ta famåhan kåddo. Ya hågu, håfa malago'-mu para un kånno' para sena, kao malago' kåddo lokkue'? Lao maolek kåddo sa' håfa, kao sosomnak pat u'uchan på'go na diha? Sosomnak. Sosomnak, kao siguru hao? Pues håfa? U'uchan. Na'la'a'gang hao, ti siña hu hungok. U'uchan. U'uchan, hunggan. U'uchan. Håfa malago'-mu para un sangåni i taotao siha ni ume'egga' este? Sige, u'uchan. Oh, åntes di ta na'fåkpo' este, håfa na impottånte para un fino' CHamoru? Sa'... Sa' håfa? Sa' ti ya-ña si Nåna. Ai, hågu. Sa' CHamoru, sa' CHamoru hao. Hunggan, sa' CHamoru hao. Ya debi di un banidosa, no? Na CHamoru hao, hunggan? Hunggan, yan ti ya-ña si Nåna fino' Engles. Hunggan, ti put ti ya-hu, lao nisisita ta praktika håfa? I fino' CHamoru. Hunggan. Sångan adios. Sångan. Otro para sångan. Okay, håfa para un sångan?